Hello, goda Homolanogor ade haje aro bek Buddho jatitte ekkan huji hobor, especially sara Mizoramotte aro bej gurinei Homolanogor ade haje manucchunotte. Siyen olode, sei huji hoboran olode, iben do hobor po tumi, indi State Bank, indi public school. Ibot agedi Buddho ribeng hudor mane jaga ai, se jagagan ADFM Trust-ore tara donate gocchon. Siyen olode, dorinya, indi siyen padacchegan olode podo boyan doccho 60 put, te indi lambagan ole 118 put. 118 put mane ui ribeng hudo jagagano, Buddho ribeng hudo loge aro amar Punyosur babu, bekkune sino, Homolanogoro Punyosur babure. Teyo huji onei oi, ami jehetu ADFM-ot ekkan office lage, idu ekkan ghor lage, activities seni aro dole guribette. Te aro Punyosur babuyo dangor sittun bej aro. Ikkunu Punyosur babu jagagan ar ribeng hudo jagagan dene milinei mili lambagan oyede 118 put, te padacchegan oyede olode 60 put. Embakkan jaga Homolanogoror moddhe ADFM Trust-ore dan dena ba danot pana ekkan birat iye. Gom hobor olode, ibot ami ekkan mane office banibong, multipurpose, bobissode jodi jokke iye oi ai, multipurpose ekkan building banibong, office banibong. Te ibot activities gotte jut obode, jemon Sunday class guri paribong. Homolanogorot sot sot ikko hajar posaba agon, Buddho dhormo gome hobor no pan, bondona tondona no janon. Te idu main headquarter-ot jodi se dhoronor ekkan jaga ole, sei posabagunore ami Sunday gathering gorinei guri Buddhist class, bobissot projonmore ami Buddhist class loi paribong, morality sige di paribong. Te aro buro buri jara thebak sigunotteyo meditation mane bhabona gorana bile every Sunday ok, Monday ok, ekko saptahe ekkan iye guri sene sei ekku lab obo. Te se ole multipurpose-otte use guri paribong. Ham tamotte ele honobar bile iye ole ami idu theyo paribong. Te aro Buddho room dokke guri, desona goro dokke guri biret ekko hall thebo. Jot 1000-1500 manuj at least boi paron para, karon 117 foot lamba, 60 foot ojar, ekkere nei holeyo 1500 manuj adibek ibot gathering gurileyo. Siyen olode mane, amar te society-tte ba dhormotte lab obode se jinissan ai. Buddho ribeng hudo Rongomon babu leadership-e aro amar Punyosur babu, Rexi bappu, tarare opurondi sadhubad. Sei loge aro amar nuo CM, tarar executive body, nuo CM Nirupam babu, loge revenue department, tara sidiyo ami kritoggota guri. Ei pachchani bekkani dole oi jeyegoi ebarot. Te indi siyen lamba guri banebong, toledi ek floor tin ser tala guri jodi banei paride oi, pottom talabot bile multipurpose-otte use guri paribonge, siyen olode mane gom obode ai. Ade haje Homolanogorot jidukko mannor posaba agon, bekkune sande nijor pubo songskari ok, ekka gom ok, dhormo hormo, binoy, discipline hor pok, se jinissanore ami jiddur pare mane se sopnogan puron obatte ham guribonge. Hiyong ekkan joto dol obo ok, hiyong ekkan joto rajbari dokke sonaloi moreye ok, sot jodi dhamma activities no ole, sot jodi mannye Buddhor sikkegan no pelegi, sen sale amatte hi benefit? Hiyong mane sottun ami morality sigi pattong, gom jinis ekkan sigi pattong, sennore lonei loi ami bala oi pattongoi, ami develop odong do at least mane gom ekkan achar achoron siginei. Senotte ole sobse good news aro important obode. ADFM-ot do ami bor bor program guribong ba sromon obakkoi, nana activities sidu soliboyo solibo. Hintu everyday ba bile sapta bagenei posabagunore ekkan Buddhist sikke dibette ole ittun ADFM do munissoror jade hosto main ama hiyonganot. Siyot to Homolanogor headquarter-o bugur moddhe jodi emba ekkan jaga ami pede oi, ibot jodi ekkan multipurpose building, ekko Buddho dhormo desona hall thebo oi, sokke posabagunore, young generation, even buro buriune bile every Sunday bile meditation, gathering, nanagan program gotte amar jut obo. Bekkune ami laboban obong. Senotte sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika sob somoi ama loge theba. Onek manye amare hon, "Ba Diya Bhante, majon hajar hajar tenga dan pai, edokke edokke gurinei, tar ole tenga poije no puron." Actually, bekkani sotto, bana ekkan jinis oide, ami tenga poije danot pei, ibeno sotto, dayok dayika hojpan, ibeno sotto. Hintu ami sei tengagun aja guri docche guri no teinei, ami hamot lage dei, ami ham guri dei, mannyor benefit oro sigun. Se tenga poije hoto kisu mannye sroddhai dan dokkine goron, sigun aja guri budi guri no tei ami. Ei ejon ei use guri, ei ejon use guri. Iben olode majon hole do sibe ektal tenga ba bank balance joma guri agon, senare bujo obo. Ami sedokke noi. Of course, amare dayok dayika hojpan, dan dokkineyo jodatto eje, ami bodnam guri no pari. Hintu ami sigun joma guri ekottor guri no toi. Ham guri dei, day to day ami activities bej guri dei. Hamot lagi dek do se tenga poije. Senotte tomar sroddhaban sroddhaboti, dayok dayikar support, dan dokkine, meye doye hojpana, cooperation sob somoi ama loge tebo. Ami ham guriye manuccho budi guri toye noi, tenga poije dokke noi. Ham guribette jene society-e benefit odo, posabaun gom oje dakkoi, dhormo gyan pedak, ekkan morality susikke pedak, sob somoi iben kamona. Otherwise, mone ole gele ba holung pera, mone ole sonaloi mureye, diamond-oi mureye, hiyong ok. Sot jodi hono dhoronor activities hono ekkan jinis je jodi no pelegoi, sen hi benefit? Functional oboribo na, sottun ami benefit pedong, lab lodong. Sei jinissan mui sob somoi sange, bekkunor mongol ok. Patturu turu ar moitri.